Радіо Лада. Радіо Лада. Недавно почали в інтернеті друкувати перепис наших селах у період Австро-Мадярщины. І мы з удивленням, з радостю читаєме то, што было, яка пропорція была, така й осталася. Я хочу казати сміло, наш народ заслужив тото, щобы його другі народы не змістили. Більша часть народа православного, а значить, мы на своєму місці, у виноградникові Христовому, і Господь аще і допустить, обы хтось нападав на нас ззовні, мы должні ізнутрі быти сильні. Мы все говориме, хтось, може, й обіжає ся. Держава сильна не кількістю армії, не кількістю поліцаїв і кількістю прокурорів, суддів или якихось других каральных органів. Держава сильна духовным населенням. Духовно-морална высота людей — ето основаніє твердости державы. Наша держава в большинстві своєм православна, і най Бог дасть, щобы Бог присокотив її дальшу історію. Молиме ся, щобы і наш народ на своєму місці, в своїх храмах, як у маленькых виноградниках, трудив ся. В посланні апостола Павла к Коринфянам читаєме: «Вітають вас асійські церкви, вітає вас Акіла і Прискіла і їх домашня церков». Што се такоє? У православній церкви здавна кожна сім'я была ячейка церкви. При Совєтському Союзі ету фразу од церкви позичили тоді державникы, коли казали: «Міцна сім'я, міцна держава». Ето чиста цитата із православного ученія. Церков Христова сильна ячейками. Правда, тепер сім'ї менші, чим были. Період апостола Павла, коли написано, што крестила ся Лідія і її дом, так се мало в виду не она і стіны, а крестив ся її чоловік, її діти, внукы, правнукы, зяті, невісткы. Обычно дом купчно состояв од 50 до 100 людей. Ето й была мала церков. Сьогодні, може, наші сім'ї менші, но давайте і старайме ся й мы свої сім'ї сокотити, бо кожна сім'я — ето ячейка церкви. Одноразово і кліточка державы. Так важно сокотити сім'ї. Радіо Лада. Радіо Лада. То, што тепер великый розпусток, блуд пропагандує ся з єднов ціллю — подбити основаніє сімей. А в державі, де половина розведеных, половина не жиють, любый агресор забере. Вот почему нам так важно молити ся: «Господи, благослови нам, щобы мы были добрі виноградарі у виноградникові Христовому, в церкви Христовій». Подивім ся на історію нашых предків. 1150 років під Карпатами, ко бы їх не бив, а они ся держать православія. Нас менше волнує то, што сьогодні чиновникы не піддержують канонічне православіє. Нас то не цікавить. Мы хочеме, щобы народ в своїй більшості быв православный, а значить, і країна буде сильна, православна, благословенна. Радіо Лада. Радіо Лада. З того часу і кожна сім'я, і кожна наша церков буде сильна і благословенна. Виноградник буде не лиш по названію, а й много в ньому людей, дітей. І сьогодні ще добавляєме іще головноє. Господи, а в нас іще один є виноградник — наші діти, котрі йдуть у школу. Боже, поможи їм. Батькы послідні гроші найдуть, куплять красивоє плаття, і наші діти йдуть у школу красивіше вдіті, як діти англічан і американців. Наші діти йдуть у школу красивіші, як якісь європейські діти. Чому? Батькы в подвигові працюють на дітей. Мы молиме ся за батьків, котрі в тяжкых часах рождають дітей. Молиме ся й за учителів і учительок, щоб Бог їм поміг у школах добре вчити. Бо так поступаючи всі мы, діти, батькы, учителі, учителькы, керівникы, чиновникы, якщо кождый на своєму місці буде виноградникові чесно трудити ся, не попытати ся узурповати владу, і туй на землі много зробиме, а у вічности зможеме наслідовати небесный виноградник, Царство Божоє. Радіо Лада. Радіо Лада.